Leve Lüüd, leve Tohörers, nu maakt ji dat man 'n beten kommodig, denn ik will ju wat von en lütte plietsche Deern vertellen. Von de Jungs, de Bengels wi Korl Beggerow un Heiner Frick, Gottlieb Haas un Jochen Stark un wi se all so heten doot, hebbt wi schon höört, evenso wi von ool Paster Prehn un Köster Klickermann. Hüüt geiht dat üm Fieken Dien. Un dat Stück heet De fiene Köök. Is ganz egaal, seggt Buur Dien un stritt sik mit sien Olsch Kolin un smitt sik mächtig in de Bost. Uns Fiek hett so veel Geld al kost, laat dat noch 100 Dollar warrn, ja, wenn wi Buern dat nich harrn. Wi hebbt de Deern na Parchen bröcht, se hett de Döchterschool besöcht, se kann Klaveer un Tennis spelen, un mit Franzöösch müss se sik quälen, un danzen kann s' un Blomen maken, un dorbi nich een Happen kaken. Dat lehrt s' von mi, seggt spitz Kolin. Du, Mudder, kaak man för de Swien. Mit dien Gekaak weet ik al Bescheed. Dat ganze Johr dat sülve Leed, dat ännert sik ok nich een Dütt. Bloot Wust un Eier, Bookwetengrütt un Klütersupp un Speck un Schinken, un denn den blagen Twirn to drinken, dat mag de Düvel op de Duur. Un freet uns Fiek ok bloot en Buur, de Spiesen mit den fienen Namen, de warrt den Buur woll ok bekamen. Un dorüm, segg ik, schall uns Deern de fiene Köök express noch lehren. Is goot, is goot, schimpt Mudder Dien, ji Mannslüüd mööt jo klöker sien. Du büst so'n groten Leckertähn. Is goot un mi recht, wi warrn jo sehn. Ik freu mi ok al bannig op, doch so lang gifft noch Klütersupp. Uns Fieken hett, as sik dat höört, de fiene Köök denn richtig lehrt. Nu is se to Huus un Vadder Dien, de freut sik samt sien Olsch Kolin. Denn he hett hüüt Geboortsdagfest un Fieken sall nu all dat Best, wat jichtens gifft an fiene Saken, för ehren leven Vadder kaken. Un Vadder Dien kümmt af un an un freut sik, wat sien Fieken kann. Nu füllt s' den eersten Gang em op: Papa, dies ist 'ne Oxtailsupp. Den Dunnerslag, hest höört, Kolin? De Naam, de weer al bannig fien. Na, will mal pröven. Nich slecht. Doch so wat Fiens, dat pröövt nich recht. Wenn ik nich wüss, ik swöör di drop, dat weer gewöhnlich Rindfleeschsupp. Nanu, Papa, das kannst nicht schmecken? Das muss doch jeder gleich entdecken. Ein Kenner schmeckt das ohne Mühe. Das ist vom Ochsenschwanz die Brühe. Wat? Du hest kaakt von Ossenswanz? Von Ossensteert? Du büst woll ganz kathoolsch in de Kakerie. Von Ossensteert, nu bidd ik di. De kaakt 'n Supp von Ossensteert? Nee, so wat heff ik noch nie nich höört. Na, kaak mal wieder. Dat is nett. Wo sik dat woll noch wieder hett. Ach was, Papa, das kennst du nicht. Das ist ein Table-d'hôte-Gericht. Ich mach dir ein Menü so schön, wie du's zu Hause nie gesehn. Ein sehr pikantes Wildragout. Und darauf folgt noch Irish Stew. Hest höört, Korlin, wat kaakt uns Fieken? Ik glööv, ik mutt mal pottenkieken. Mi kümmt de Saak verdächtig vör. Ehr Spiesen hebben so narrisch Wöör, denk bloot mal an de Steertschwanzsupp, de stött mi jümmerto noch op. Un Diens Vadder kriggt dat Slieken un warrt nu 'n beten pottenkieken. Na, mien lütt Deern, wat braadst du dor? Dat rüükt mal över sonnerbor. Wies mal dat Fleesch. Dat hett jo 'n Stich. Dor, rüük mal sülvst. Rüükst du dat nich? Papa, man sagt nicht Stich dazu. Den Wildfleischduft nennt man Hautgout. Un ik segg di, dat dat rüken deit. Dat hett 'n Stich. Dat hett sik dreiht. Un denn, dat sitt jo stief vull Maden. Dat wullst du dien Vadder braden? Na, höör mal, Fieken, schäm di 'n beten. Ik schall gebradene Pürricks eten? Pfui Düvel! Papa, ich bitt, die Würmchen brat ich doch nicht mit. Die machen nur das Fleisch so mild. Ein Kenner isst nur so das Wild. Das ist Hautgout, Papa. Swieg still! Du höörst, dat ik keen Pürricks will. Nu maak ok noch muulsch Gesicht. Nee, Fieken, dat is keen fien Gericht. Du hest so fien dat Kaken lehrt, dor wies doch mal, wie sik dat höört, so recht wat Fiens för mien Magen. Ik will ok nich na 'n Namen fragen. Un rüken dörf dat nich een Spier, sünst eet ik keen Happ mehr. Na, Fieken bringt dat letzt Gericht un Dien lacht över 't ganz Gesicht. Ja, dat rüükt anners. Smeckt ok fien. Wat is dat bloots? Wat meenst, Korlin? Nee, Fieken, dat mutt ik eerst weten, wo mag denn dit Gericht woll heten? Papa, das Feinste vom Menü. Froschschenkel mit Fromage de Brie und rings mit Champignons garniert. Wat seggst du? Dien kickt ganz verstört. Froschschenkel? Meenst du Poggenbeen? Du weetst, ik mag keen Poggen sehn. Un wat is dat? Mi warrt ganz swööl. Dat sünd jo luder Poggenstöhl. Pallduxenbeen un Poggenstöhl. Oh, Deern, mi warrt ganz leeg to Sinn. Hol mal de Mettwust ut dat Rohr un denn krieg mal de Braatpann her un slaag mal fief Eier rin. Un denn Kööm! Wo is de Buddel? Mien Maag is luder Kuddelmuddel. Nee, Fieken, laat dat Kaken sien, dat freten jo nich mal de Swien. Ik bün för dat vernünftig Eten. So 'n Swienkraam laat de Stadtlüüd eten. Ja, leve Lüüd, dat weer de fiene Köök von Fieken Dien. Bit to'n nächsten Mal. Blievt gesund un munter. Tschüss, tschüss.